নমস্কার গিরিগিথানি, মোর বেয়াপা বেগুনি হাবিরে মোর তরফেত্ত হমা থাইল। আজি বহুদিন ধরিয়া মোর বেয়ক অজয়, বারো মি বিপ্লব সিনহা, বারো এবং আমার দাদা মৃন্ময় সিনহার গাইডেন্সে আমি বহুদিন ধরিয়া চেষ্টা করিয়ার অফিসিয়ালি etawshopping.com বুলিয়া ই কমার্স ওয়েবসাইট আগো লঞ্চ করানিকা বুলিয়া, যেগো আমার মেইন আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কমিউনিটিহানরে বারো আমার মণিপুরী কমিউনিটিরে টার্গেট করিয়া আমার ট্রেডিশনাল যেতা পোশাক আছে, যেতা আমি থক থাকে এবাকা আমাজনে গিয়া আঙালুরি সার্চ করলে নাউ পেইতাঙাই, বা ইনাফি সার্চ করলে ফ্লিপকার্টে আমাজনে গিয়া পেইতারে এতা নাউ পেইতাঙাই। গতিকে এহানরে আমি প্রচলিত করানিকা বুলিয়া এ আমার ট্রেডিশনাল জিনিস এতা, বারো ভবিষ্যতে আরাকৌ অনেক জিনিস আমি লঞ্চ করতাঙাই। হানতে এবাকা আমি আমার এথনিক উইমেন যেতা এথনিক বেয়াপার যেতা এথনিক ড্রেস উতা বারো বেবি প্রোডাক্টস খানি বারো পারফিউম এটসেট্রা বাকি আরাক খানি প্রোডাক্টসলো আমি নিয়াম ক্যাটেগরি নাগই, ইমে এহানি ক্যাটেগরিলো আমি লঞ্চ করা যিয়ারগা। হানতে এ ওয়েবসাইট এগো খোলানির উদ্দেশ্যহান হইল যাতে গরে বইয়া মানে সিটিগত না নিকুলিয়া গিয়া যেসাদে আমি হাবিও আজিকালি অর্ডার দিয়া ফ্লিপকার্ট বা আমাজনে যেতা যে কোনো প্রোডাক্ট আঙাই ফুতি টি শার্ট যাবতীয় আমি অর্ডার দিয়া যেসাদে হোম ডেলিভারি পেয়ার উসাদে আমার যেতা ট্রেডিশনাল জাতীয় পোশাক আছে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কমিউনিটির ইনাফি, ফানেক, আঙালুরি এতা যাতে গরে বইয়া অর্ডার দিয়া যাতে গরে ডেলিভার হো পারানি, যাতে আমি নুঙেইকো আলাদা পয়সা খরচ না করে গরে থাইয়াই পানি। এ উদ্দেশ্যহান পুরা করানিকা বুলিয়াই এ ওয়েবসাইট এগো etawshopping.com এগো খোলানি হইল, লঞ্চ করানি হইল। তাছাড়া ভবিষ্যতে আমি আরাকৌ অনেক ফিচার্স আমি আপগ্রেড করতাঙাই, যেতা মানে কাস্টমারর সুবিধার কা বুলিয়া, যেমন ধরো কোনো অ্যানাউন্সমেন্ট আহান হইল, ডিসকাউন্ট বা কোনো ধরনের অফার থাইল, উতার কা বুলিয়া আমার নির্দিষ্ট গ্রুপ থাইতই ইতাও শপিংর তরফেত্ত, ও গ্রুপে তুমি হাবি আপডেট পেইতারাই, যদি ও গ্রুপে জয়েন করোরাই, বারো প্লেস অর্ডার করানির লগে লগে নোটিফিকেশন আইতই, যেতা এবাকা যেতা প্রচলিত আছে, যেতা ওয়েবসাইটে যে যে ফেসিলিটি আছে, হাবি ধরনের ফেসিলিটি আমি দেনার চেষ্টা করতাঙাই। হানতে আশা করিয়ার যে আমি আমার কমিউনিটিহান যাতে আমি হবাকো আমার তরফেত্ত সার্ভিস দিয়া গিয়া পারানি, বারো হাবি তোমারাঙও মানে হাবিরাং মানে হেইচা থাইল যাতে এ আমার etawshopping.com ওয়েবসাইট এগোর মাঝে গিয়া আমার কোনো ধরনের জাতীয় পোশাক বা জিনিস লাগলে তুমি উপেইত্ত গিয়া অর্ডার দিয়া যাতে উহান পা পারানি। এবাকা যেগর গাইডেন্সে আমি এতদিনহান চেষ্টা চলিয়া গেছিগা বা আগবাড়িয়া আমি যিয়ারগা লঞ্চ করিয়া এতা হাবির পিছে আমার গার্জিয়ান বা আমার দাদার খানি গাইডেন্স আছে। গতিকে আজি যেহান আমি এতদিন চেষ্টা চালিয়া আগবাড়িয়া যিয়ারগা, আজি যে থেঙসি আমি লঞ্চ করানিকা বুলিয়া etawshopping.com যেগো আমার ট্রেডিশনাল এথনিক ওয়্যারর কাজে আমি অনলাইন আমি প্রোভাইড করানিকা সার্ভিস এহান, এতা হাবির পিঠিত দাদার গাইডেন্স আছে, দাদা আমার গার্জিয়ানগো। গতিকে আমি আজি দাদারাং অনুরোধ করুরি যে আজি আমার ই কমার্স ট্রেডিশনাল ওয়েবসাইট এগো, etawshopping.com এগো, মানে দাদার শুভ আতে লঞ্চ করানি, বারো দাদাই যাতে এহান, যেমন ধরো এহানর বিষয়ে চুটি আগো দুগো মাততই, এবং তার শুভ আতে আজিকার আমার ওয়েবসাইট এগো আমি লঞ্চ করতাঙাই। গতিকে আমি দাদারাং মি এবাকা মি দিয়া দেউরি, ল্যাপটপগো দিয়া দেউরি, দাদাই দেবই তুই। ধন্যবাদ, বিপ্লব। নমস্কার, গিরিগিথানি। যেসাদে আমি হাবিয়ে হারপেলাং, বিপ্লবে মোর বেগুনি দুগো অজয় রাজকুমার বারো বিপ্লব সিনহাই, তানু আজি ডাঙর স্টেপ আহান উঠানি যিতারা, ই কমার্স পোর্টাল আগো, তানু মোরে আগেও বাগাসিলা তানু পোর্টাল এগোর বিষয়ে, বারো মিউ হারপাসিলু তানু হবা আইডিয়াহানলো আইলা। কারণ এবাকা নর্মালি আমি আমার বাঙালর যেতা ট্রেডিশনাল ড্রেসেস, এতালো আমার বাঙালে বহুত স্ট্রাগল করতারা, কারণ হাবি জাগাত এসাদে নর্মালি অ্যাভেলেবল নাগই। হানতে তানু ভাবে গীতা যে আমার হাবি কমিউনিটিহানরে মেইতেই হোক, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী হোক, হাবির কা তানু সলিউশন আহান আনেছি। যেহানর কা এবাকা বেঙ্গালোর হোক, দিল্লি হোক, অল ওভার ইন্ডিয়া তানুর ওয়েবসাইটহান অ্যাক্সেসেবল থাইতই। বারো যেপেইত্ত তানুর অর্ডার তানু প্লেস করে পারতাই, বারো তানু গরে ডোর স্টেপে ডেলিভারি পেইতাই। হানতে তানুর এহান তানুর ইন্ট্রোডাকশনহান, হানতে তানুর উতার লগে তানুর মোরে পুরা তানুর প্ল্যানহান মাতেছিলা, হানতে মি ও বিষয়ে দুহান আহান আরাকৌ অ্যাড করানি মনাউরি। উতাত্ত তাই তানুরতা যেহান বিজনেস প্ল্যানহান, উহানত এবাকা তানুরতা লাগতই তা সাপ্লায়ার্স লাগতই। তানু যেহেতু তানুরতা স্টার্ট আপ আগো, তানু সাপ্লায়ার্স কে তাও তানু ইনভাইট করানি মনিতারা, যেতাই বাল্কে ডিল করতারা, বা নিজে ম্যানুফ্যাকচার করতারা, তানু উতারও তানু ইনভাইট করানি মনিতারা, বা তানুর ওয়েবসাইটে তানুর কন্ট্যাক্ট ডিটেইলস আছে, যেতা যেতা মানুয়ে তানুর লগে পাংলাক করিয়া বিজনেস করানি মনেইতারা, যেতাই ট্রেডিশনাল ড্রেসলো ডিল করতারা, তানু হাবিরে ইনভাইট করতারা তানুর লগে কন্ট্যাক্ট করানিকা, তাকি হাবিয়ে মিলিয়া তানু জিনিস এহান আগুৱেয়া নিয়া পারানি। বারো মরতা আরাক অনুরোধ আহান এহানও থাইতই যে তানু ইনিশিয়ালি স্টার্ট আপ গো হিসাবে আমার শৌ, অহানতে ফান্ডর খানি তানু ইস্যুস ফেস করতারা। প্ল্যান হান যেহেতু তানুরতা ডাঙর বিজনেস প্ল্যান আহান, অহানতে এপেই ফান্ডস যেসাদেও লাগতই। অহানতে যেগই তানুর ওয়েবসাইটহান চেয়া, তানুর প্ল্যান হান বুঝে পারতাই বা তানুর লগে ডাইরেক্টলি টটরেয়া, এক্স্যাক্টলি তানু কিহান ভবিষ্যতে ভাবেসি, ও জিনিস অহান আংকরিয়া করিয়া, তানুর লগে ফিনান্সিয়ালিও অ্যাটাচ অইয়া লাভবিত অ পারতাই। কারণ ফান্ড করলে উহার এগেইনস্টে যেসাদেও ইনকাম আহান অইতই, অহানতে ইনকাম অহান তানু শেয়ার করতাই। অহানতে তানুরাং ইনভেস্টমেন্টরও প্ল্যান আহান আছে, যেহান তানুরে ফোন করিয়া তানুরাংতো তুমি ক্লিয়ার অ পারতারাই। বারো আরাকৌ অনুরোধ আহান এহান, যেহেতু তানু আমার সমাজর শৌগি, আমি হাবিয়ে তানুরে পাংলাক করানি লাগের। আমি জিনিস লইয়াও অক, জিনিস দিয়াও অক, রূপালো অক, যেসাদেও আমি তানুরে গাইড করানি লাগের। তানুর দুষ নিকালানির গজে আমি তানুরে হেল্প করানি অহানাত আমি নিয়াম চেষ্টা করানি, বারো আমি হাবিয়ে তানুর লগে পাংলাক থনা, এহানেই। আর ভবিষ্যতে তানু আরাকৌ তানুর প্ল্যানস কেতালো সমাজর বুকত আইতাই, আয়া তানুরতা তানু হুনুইতাই। অহানতে আজিরকা যেহেতু তানু আজি লঞ্চ ডে হান, তানু আকসাদে মরেও ডাহেসিলা, অহানতে মিয়ৌ তানুর এপেই আয়া হারৌ অসু। তানুর এরে হপন এহান তানু আরম্ভ করা যিতারাগা, বারো আজি লঞ্চ করানির দিনহান, অহানতে মি তানুর ওয়েবসাইটহান আজি মি এপেই লঞ্চ করুরি তানুর লগে বইয়া। তো মি আশা করুরি আর তুমি হাবিয়ে এনজয় করতারাই। থ্যাংক ইউ। ওকে, নমস্কার। নমস্কার, গিরিগিথানি। ধন্যবাদ আমার মৃন্ময় দারে, লগে আমার পাশে আমার বিপ্লব। আজি আমি মৃন্ময় দার আতে আমি আমার যে ওয়েবসাইট আমার আছে, etawshopping.com, এহান আমি আজিকে আরম্ভ করলাং। মৃন্ময় দাই আমারে বহুদিন ধরিয়া তা গাইড করে আরো। অ্যাকচুয়ালি আমি হাম্পি আমি পারলাং তা আমি মৃন্ময় দার কারণে, দাদার কারণে। আর লগে আছে আমার বিপ্লব আছে, আমি হাবিয়ে তিলইয়া যেহান মানে আজি আমি উবা করলাং। এহানে আমি নিয়ামপারা হারৌ অসি, লগে গিরিগিথানি, আমি আরতাও হারৌ অসি এনে হান, যে আমি যেহান খালকরেসি, আমার যেতা আমার বেগুনি, আমার গাঙর যেতা আমার ট্রেডিশনাল ফুতি বেসতারা, আমার যেতা হংকরতারা, তানুরে আমি নিশ্চয় এসাদে প্ল্যাটফর্ম আহান আমি দেনা পারতাঙাই বুলিয়া আমি যেহান আমি ভিতরে খালকরেসিলাং, হয়তো আজি আমি ও আমার কাদা বাড়া আন দিয়া করলাং নাপাং। আজি ধর আমার মানু আগো মোর গাং নুরখাত মাঝে, আমার নুরখাত মাঝে মোর বিয়তা হয় এবাকা আমার ট্রেডিশনাল ফুতি বেসের। তার এবাকা মার্কেট অহান সীমিত ইয়া থার উদা নুরখা গাং বা কাকামা পিপালা, নোয়াগাং, দেওয়ালি, ডামসরা এরিয়া ভিতরে ইয়া থার। কিন্তু এবাকা আমার এরে ই-কমার্স পোর্টাল এহার বাতুনি লিয়া, বিরোধ করতে এবাকা মার্কেট অহান খানি ডাঙর অইতই। তা শিলচরেও বেসে পারতই, তা গুয়াহাটিতও বেসে পারতই, এমনকি তা ব্যাঙ্গালোর বি এতা সাপ্লাই দেনা পারতই আমার ওয়েবসাইট এগর মাধ্যমে লিয়া, আমার ই-কমার্স পোর্টাল এগর মাধ্যমে লিয়া। আর তাহলে তারপরে হয়তো কারণ যে লিমিটেড যে মার্কেট স্পেস আছিল, আমি অহান খানি নামে চেপাচি করে পারতাঙাই আমার ই-কমার্স পোর্টাল এগর মাধ্যমে লিয়া। উসাদে আরতাও যেতা আমার মানু ইন্টারেস্টেড অসি, আমার এসাদে বিজনেস পারপাসে ইয়ে অইতারা, বা এতা অতা ডিল করতারা, আমি তানুরে এসাদে প্ল্যাটফর্ম আমি দেনা পারতাঙাই, তানুর জিনিস অতা আমি দূরে দূরে জানি বেসা দেনা পারতাঙাই। এহান আমি, মানে, এহানেই আমার হপনহান আছিল মেইন হপন আমার, এহান আমার পূরণ অইবে মাথা নিয়ে ও, আর আমি এবার হাবিরেও আমি ইনভাইট করিয়ার যোগাযোগ করিক, আমি আগই আগর লগে সহযোগিতা করিক, করিয়া যে আমার প্রচেষ্টা আহান সফল করানি আমার হাবি উঠো দিক। মি আজি আর নিয়াম দীঘল নাকরুরি। আমার মৃন্ময় দারে ধন্যবাদ, বারো আমার বিপ্লব সিংহরে আমি ধন্যবাদ দিয়া মি মোর মাতুরি কথা এপেই লমকরুরি। ধন্যবাদ, নমস্কার।